KNU ပန်းဆန်းလက်ဝါးမွဲ သိုမူခိၣ်စိ 3 ပကိး ခဲနီၣ် မုၢ်ထၣ်ကကဲ အလၢ ကျောက်ကြီး ဝ့ၢ်ဒီး ပျီမီၢ်ခိၣ်တဝၢပူၤ လါ February 25 သီ လဂီၤအထီၣ်နီၤ သိခီဆၢ ခါဆူလၢ ကဘၣ်ယူၤအတၢ် ရှါသိဖီၣ်ကဂၤသံဂီၤ စပိထၢၣ်ပူၤယဲၢ်ဂၤအပၢ် လၢဝဲပူၤ 15 ဂၤ ဘၣ်ထဲးဘၣ်နၢၤအီၤအဂ့ၢ် ပသ့ၣ်ညါဘၣ်နီၤလီၤ. စဒုးစယၤကဲးစၢအ့ၣ်ဂီၤ MI-35 စဒုးစယၤ ကဘၣ်ယူၤကခိၣ် ကဘၣ်ယူၤ jet လွံၢ်ခိၣ်ဒဲး ခွဲခါလိာ်စုဝဲဃုာ်ဒဲးအတၢ် ကျောက်ကြီး စပိထၢၣ်ပူၤလဂၤ လီၤလိ RFA အအိၣ်အသိး ပသ့ၣ်ညါဘၣ်နီၤလီၤ. ရှါသိဖီၣ်ပူၤကဂၤသံ စံးဂၤဘၣ်ထဲးဘၣ်နၢၤနီၤ မွဲစှၤမးလီၤ. ကဘၣ်ယူၤယဲၢ်ခိၣ်နီၤ လဂီၤအထီၣ်ဂဲၤခွဲခါဆူနီၤလီၤ. ကဘၣ်ယူၤ jet ယီၤ MI-35 ယီၤ သိထၢၣ်ဝ့ၢ်နီၤလီၤ. အါဒၣ်ဆၢ သိထၢၣ်ဝ့ၢ်နီၤဘိ ကဘၣ်ယူၤ jet နီၤလီၤ. MI-35 နီၤဘိ ခွဲလၢဝ့ၢ် ခါဆူဝ့ၢ်နီၤလီၤ. အံၤမွဲ ပကလီၤဘၣ်နီၤဘိ သိခီဆၢနီၤ စဒုးစယၤကဲးစၢမ့ၢ်ယၤနီၤ ခွဲကွံာ်အ့ၣ်ဂီၤ အီးထၢလၢအလၢခါ တဝၢပူၤ အီးသၢလၢအသးလၢ သိလီၤသံအီၤ ရွံလၢဝ့ၢ်ဂီၤ ခွဲခါဆူနီၤလီၤ. ဆၢအလၢလဖးနီၤဘိ စဒုးစယၤကဲးအ့ၣ်ဂီၤ အဝ့ၢ်သံ ဂဲၤမၤဒၣ်ထဲး သိးစိဃာ်နီၤ အဂ့ၢ်ပဒၣ်ဘၣ်အတၢ် စပိထၢၣ်ပူၤလီၤဝ့ၢ်အသိး ပသ့ၣ်ညါဘၣ်နီၤလီၤ. လါ February 25 သီ လၢဖၠါကၠံတဝၢအနၢ်အီၣ်မွဲ ခွဲခါဆူလၢ ကဘၣ်ယူၤမ့ၢ်ဖီ 16 ဘျီဒဲးအတၢ် ဘၣ်ထဲးဘၣ်နၢၤ ရှါလဖးအီၤလၢကဘၣ် ဂ့ၤဒံးမွဲ ဂၤဂီၤဒဲးအဂ့ၢ် အီၣ်ဃ့လံ လၢသ့ၣ်ညါဘၣ်ဒဲးနီၤအဂ့ၢ် ကျောက်ကြီး လီၤဝဲပူၤလဂၤ လီၤအသိး ပသ့ၣ်ညါဘၣ်နီၤလီၤ. မွဲ စဒုးစယၤလၢ လံဖျီအတၢ် ကျောက်ကြီး ဝ့ၢ်ဒီးဖဲ တဝၢ 30 ဘျဲၣ် လီၤဝဲပူၤအဂၤ 4,000 ဘျဲၣ် ဘၣ်ဆဲးဖးထီၣ်ဂီၤ စအၣ်စအီဒဲး စမါဆၢသ့ၣ်ဃံလိာ်ဆၢအဂ့ၢ် ပသ့ၣ်ညါဘၣ်နီၤလီၤ. ကျောက်ကြီး ဝ့ၢ်ဒီးဖဲ သိခီဆၢဒဲး KNLA စုးကီးသိးသံ ကိးနံၣ်ဒဲး စဒုးခါကဲးစၢနီၤအဂ့ၢ် ပသ့ၣ်ညါဘၣ်ဒဲးနီၤလီၤ. လါ February 28 သီ AAPP စရီအသိး သိခီဆၢ မၤန့ၢ်စီၤမၢဂီၤအလၢခါ ထံပူၤခမျၢၣ်အဂၤ 26,202 ဂၤအထၢ ဘၣ်ထိၣ်ဖီၣ်ဆၢဂီၤ ဘၣ်ထိၣ်မၤသံဆၢ 4,603 ဂၤနီၤအဂ့ၢ် ဘိးဘၣ်တ့ၢ်ယၤထီၣ်အသိး ပသ့ၣ်ညါဘၣ်နီၤလီၤ.